Bia kä mal kä Nuɔr Online TV kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, baro dan pal piny kä bi kɔn ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ. Ca lat ni ɣöö kuäär ni Salva Kiir Mayardit bɛ wä rɛy wec kä Congo kɛ kui̱ mal kä min go̱o̱r kɛn ɣöö dee ben rɛy wec ɛn wi̱ni. Go̱o̱r jɛn ɣöö di yɛn nyuak nath in kɔ̱kiɛn aŋot kɛn kɔn wä rɛy ruac dan ba lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nyuak ni ti kɔ̱kiɛn kä ji̱n bä ku subscribe kä Nuɔr Online TV channel, banɛ cu wä rɛy lär min banɛ liŋ. Mi ji̱ ram mi ji̱ rit kä Nuɔr Online TV kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, deri subscribe kiɛ deri jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Salva Kiir bɛ wä kä Congo kɛ kui̱ rɛy kɛ min go̱o̱r kɛn ɣöö dee thuɔ̱k kamdiɛn kɛ M23. Ɛn walɛ cäŋ kä bä däk kä pay diɔ̱k ruɔ̱n ki̱n da̱r yɛn da̱ŋ rɛw ruɔ̱n ŋuan, banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛny dee ca lat ɣöö bi kuäär Kiir bɛ wä kä DRC Congo kɛ ɣöö bɛ mal bɛ jɔw lat ɛn wi̱ni kamdiɛn kɛ M23. Ɛn Kiir cɛ wä kä Congo kä cɛ wä kä Rwanda kɛ kɔr gua̱th ëë pay wä kɛ ɣöö gak Congo kɛnɛ Rwanda, lat Congo jɛn ɣöö Rwanda ɛ kɛn lua̱k kɛ M23 kɛ ko̱r, wëë kɛn wi̱ni kiɛ bɛ wä ɛn wi̱ni kɛ ɣöö bɛ mal bɛ jɔw ja̱a̱p bi kɛ ɣöö jɛn la kuäär AU ɛn Salva Kiir Mayardit kiɛ kuäär Eastern Africa kiɛ East Africa Community. Ɛn Salva Kiir ca jɛ ka̱m mac ɛmɛ kiɛ nɛmɛ kɛ ɣöö bɛ nɛy diaal kɔn in te kä gak gakni kä East Africa bɛ kä luɔ̱ny maarkä. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛ kɔr gua̱th ɛn pay wee ca East Africa Community ca kä moc kɛ yio̱w ti cɔal kɛ CIFRA. Kɛn yio̱w tɔ̱tɔ̱, ca lat ɣöö kɛn do̱r in kɔn tin thieek kä East Africa Community tin ruac kɛn tämɛ Salva Kiir Mayardit kɛn diaal bikɛ tekɛ rial kɛl mi bi kɛn a mat. Ɛn ɛmɔ ɛ ruac mi ca lat. Ɛn Salva Kiir Mayardit kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ jäl ɛ wi̱i̱ diaal tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö bɛ mal bɛ jɛ nööŋ kamnikiɛn. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn ruac ɛ dan ɛ ca lat kɛ kui̱ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö dee lɛr in kɔn tin tuɔɔk kɛ kui̱dɛ kɛ kui̱ mal kä mɛ dan bä la rɛy wec ɛn wi̱ni ca lat ɣöö dee kɛ nyuak kɛɛl. Ɛn Salva Kiir Mayardit ɛ ram kɛl mi ca jakä ɣöö bia kuäär kä bɛ rik diaal kɔn cuɔ̱c kɛ na rɛy wec kä East Africa Community bɛ kɛ rialikä. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn dan yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ala M23 ti kɛ ko̱r ni wal kɛ Congo. Congo kɛ gua̱a̱th ëë dan cɛ UN Peacekeeping Force cɛ kɛ woc. Cɛ kɛ woc ɛ lo̱ ci kɛn go̱r ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn lɛ te rɛy wec kä Congo. Kɛ ɣöö kɛn UN Peacekeeping Force thilɛ kɛ lat mi lät kɛn ɛ gua̱a̱th mi. Ni kɛ kɔr ɛ kɛ nhiam ci kɛn nɛy tin kɔn ɛ lat dee ni AU kiɛ East Africa Community dee ni kɛn ci kɛn kɛ woc ni rɛy wec kä Congo. Ɛn täämɛ mëë ca bi guic ca guic ni wä kɛn duɔ̱ɔ̱p dan ba mal ba jɛ nuŋ jɛ, jɛ ni wä ba kam jɛn ba jɛ lat. Jɛ ni dan ku kuäär ni Salva Kiir Mayardit, jɛ ni ku rɛ jiɛn kɛ jɛ wëë rɛy wec kä Rwanda kɛnɛ Congo. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ dan yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kɛ jɛn channel mɛ go̱o̱r ɛn wä bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ wä dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cu guäth ni tin go̱o̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n, bia tekɛ mal.